Seputar. Seputar Klasis Biak Utara. Klasis Biak Utara. Ibu Pendeta Imam Polisi dan jajaran Majelis Kerabat Selamat dari Bukit Moria Letusin mengantar kembali di Demo Raya dan Karya kembali ke Klasis Biak Utara dengan selamat dan sehat. Tuhan selalu menyertai kita semua. Selamat kembali ke tengah-tengah kehidupan keluarga, Bapak Klasis Biak Utara. Ya, inilah bapak-bapak yang kembali ke tengah-tengah kehidupan Klasis Biak Utara.